ผู้หญิงเฮาเด้อ แฮ่งเฮาโวยวายนี่เด้อ ผู้ชายแฮ่งได้ใจ ถ้าเฮาอยากพลิกเกม คนที่ขี้ตั๋วนี่นะ ให้มันกระอักเลือด ให้มันเจ็บปวดที่สุดนี่นะ เฮาจะต้องเฮ็ดแบบนี้ นั่นก็คือกฎของความเงียบ สิบอกให้เด้อว่าความสัมพันธ์นี่นะ มันคือเกมของอำนาจ อำนาจอยู่กับมือไผ คนนั้นน่ะนะชนะ กฎข้อทำอิดของจิตวิทยาสายมืดเด้อ ถ้าผู้ใดฮักหลาย ผู้นั้นน่ะคือฝ่ายที่บ่มีมื้อชนะ มื้อที่เฮาฮู้ว่าเขานี่น่ะนอกใจเฮาทันที มันจะส่งเฮ็ดให้ตีนเฮานี่น่ะอยู่บ่อนเก่าบ่ได้ อยากจะตามตื้อ อยากจะฮู้ความจริง อยากเช็คโลเคชั่นว่า ผัวเฮาหรือว่าเมียเฮานี่น่ะมันอยู่ไส เพื่อเฮาจะไปตามล่าหาความจริง เพื่อเคลียร์กันให้มันจบๆ บีบคั้นให้เขานี่น่ะอธิบายให้เฮาฟังให้ชัดเจน ฮู้บ่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปนั่นน่ะ คือสิ่งที่เฮาโง่ที่สุดเลย เฮาคิดว่าหลักฐานที่เฮามีนี่น่ะ มันจะเฮ็ดให้เขานี่น่ะยอมรับ บ่แม่นเด้อ เขาอะจะเห็นเฮาเป็นเพียงแต่ผู้หญิงบ้าๆ คนหนึ่งที่ขาดเขาบ่ได้ ขาดเขามื้อใดนะ เฮาอะสิตาย เขาบ่เคยย้านว่าเฮานี่น่ะจะเสียใจ หรือว่าเฮาสิฮ้าย แต่เขาคิดในใจเขาเสมอว่า เดี๋ยวมันก็ให้อภัยเฮา น้ำตาของเฮา ความด่าของเฮานี่น่ะ มันคือการหล่อเลี้ยงความสะใจของเขาที่เขาได้เฮ็ดอะ เขาจะรู้สึกว่าเขามีความสุขและเขามีคุณค่าที่สุดเลย การที่เฮาเฮ็ดแบบนี้น่ะ มันคือการที่เฮากำลังมอบอำนาจให้กับคนที่ทรยศของเฮา ฉะนั้นต่อไปเฮาจะบ่เฮ็ดแบบนี้ เฮาจะบ่ให้เขาเป็นผู้มีอำนาจ แต่เฮาอะต้องกลับกลายมาเป็นคนที่มีอำนาจ อาวุธที่เป็นตาย้านที่สุดในเรื่องของความฮัก มันบ่แม่นการด่าฮ้ายป้ายสีเนาะ แต่มันคือความว่างเปล่า เฮาลองปิดความรู้สึกทุกอย่าง เฮ็ดแบบที่บ่ฮู้บ่เห็นหยัง บ่รู้สึกหยัง เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดในชีวิตของเฮา บ่สนใจ บ่ต้องตื้อ บ่ต้องถาม บ่ต้องแสวงหา บ่ต้องฮ้าย บ่ต้องด่า ปิดสวิตช์ทุกอย่าง เฮ็ดคือบ่มีหยังเกิดขึ้นทั้งนั้น นี่บ่แม่นการที่ว่าเฮาสิทำลายตัวเอง แต่มันเป็นความเงียบที่เฮ็ดให้ผู้ชายนี่นะ มันสงสัยในตัวของเฮา และสมองของคนเฮานี่เด้อ เมื่อมันบ่ได้คำตอบ มันสงสัย มันจะเฮ็ดให้สมองนี่นะหลอกตัวของมันเอง ว่ามันเกิดหยังขึ้นกับเมียกูเนาะ เป็นหยังเมียกูคือแปลกแท้ เป็นหยังเมียกูคือว่าเปลี่ยนไป นี่แหละมันคือการที่เฮาโยนเขาให้เข้าไปในความมืด มันจะเฮ็ดให้สติเขาแตก โดยที่บ่ฮู้ว่าเขาจะเริ่มต้นจากจุดใด เฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดบ่ถูก เฮาบ่ด่า บ่ถาม บ่อธิบาย สมองของเขายิ่งจะสับสนหลายขึ้น ความเงียบที่เฮาสร้างขึ้นนะ มันจะดังก้องกังวานในสมองของเขา และความระแวงนะ มันจะกัดกินตัวเขา มันจะเฮ็ดให้ผู้ชายนะหึงเฮาได้แบบอัตโนมัติ โดยที่เฮาอะบ่ต้องเป็นนางมารร้าย บ่ต้องไปเป็นผี บ่ต้องไปเป็นยักษ์ บ่ต้องไปเป็นที่ใส่อารมณ์ให้กับตัวของเขา ในเกมนี้ผู้ชนะคือผู้ที่กล้าย่างหนีออกไป ปล่อยให้คนขี้ตั๋วนี่นะ จมอยู่กับเลือด อยู่กับความเปื้อนที่ตัวเองสร้างมา โดยที่บ่มีมื้อที่จะได้คำตอบอีกเลย